Her günä ekmek. Bän yarattım da taşıyacam, destekleyecäm hem koruyacam sizi. İsaya 46-ncı baş, 4-üncü er. 4 yaşındakı unukam, oturarak kucaamda, benim kel başımı yalpak elinnän sevärdi. "Dädu, neredä senin saçların?" sordu o. Güleräk cuvaplêêrım: "Düştülär, oolum." Uşaan suradı hemen seröz olêr. "Bu fena," deer o. "Sıra gelecek, paylaşayım seninnän kendi saçlarımnan." Beni sevindirer uşaan acıgannıı, da sırıdarak bän sarêrım onu taa kaavä. Taa soran, açan bän düşünärdim bu yakışıklı olay için, başladım taa derin sayıklamaa Allahın cömert hem pak sevgilii için. Anılmış Çesterton yazmış: "Biz günaha girdik hem ihtärladık. Bizim gökteki Bobamız bizdän taa genç." Bunu deyeräk, o istedi demää, ki diveç Allaa bu erdeki günahlan diil sarmaşık. O üzdän ihtärlamêêr hem sever bizi hiç sönmeyän hem yufkalanmayan bir sevgiylän. O isteer hem tutabiler kendi adamaklarını, angılarını verdi kendi insanına prorok İsaya kiyadından: "Sizin ihtärlıınızadan bän hep o Allaa olacam, da sizi biyaz saçınızadan sizi taşıyacam. Bän yarattım sizi, da taşıyacam, destekleyecäm hem koruyacam sizi." İsaya 46-ncı baş, 4-üncü er. Ötää dooru Allaa açıklêêr: "Bän Allaa, da yok başka Allaa bendän kaarä. Bana benzeyän yok." Büük Allaa sevdi bizi o kadaradan, ani öldü kruçada, kendi üstünä alıp bizim günahlarımızın aarlıını, ani biz Ona danışalım da kurtulalım aar üklerimizdän hem şükür ederäk Ona izmet edelim. Ne soy Allaa taşıyêr sizi her gün? Ne türlü siz şindi var nicä eniledärsiniz kendi kuvedinizi Allahta?